सवेरे के भांडे सांझे, सांझे के सवेरे, बेबरकता सांग हो रहा। काम का हाथ लगा के राजी कोनी, बस खाणा, खाणा और किमे काम कोनी। हैं? खा लेवो आपका और रह जाओ और किसे का। बासी, ताता, ठंडा, खा पी के और एक पासे। सारा दिन खाण खाण की लागी रह सै। और तो काम इतनी इतर सह कोनी, नहीं काम में तो बेरा कोनी ध्यान कड़े रह है। के काम करूँ मैं? डांगरां न और संभाल के आऊं सूं। वा गां भूखी थी, साई गामड़ा भी बंध रही होगी। गां कानी तो देख के राजी कोनी, नहीं तारा बोली। देखा, सोन में चक्की में कोनी, या ठका ले। अब देख ले, बाल्टी आप गई लग गई इसका, हैं? जे गुरड़ा दे तो गां के तला चिक्कड़ कोनी हो जा के? और वो यो गोबर को यार। ए मेरी गौ माता, तू है तो मेरी जिंदगी सै, हैं? तू नहीं तो मेरी जिंदगी में कुछ कोनी। ठीक सै, नुहाऊंगी, मेरी माता नुहाऊंगी। और पीऊगी के पानी? और नशा एक कोनी के महीनों लो। ओहो, देख धूल जमगी, कोई न्यू कोनी अक इसने पानी तो प्या दे, दिखा देख ना, कोई मतलब कोनी। बस दूध पीण का काम, और किमे काम कोनी नी। हैं? नीरणा बांधना तो दूर का काम सै। देखा, कितनी दूर मछली। बैठ जा आराम ते। तू भी बैठ जा। तने भी प्याऊं के पाणी? ले, पी ले। पी ले मेरे राज में, पाछे के बेरा कोई थमने खोल के दबावेगा के राखेगा। आज ही दर्जू खेला ना दिए गौ माता। उसने बंदड़ी ने कहूँ, वा गोबर तो ठा देगी। हाय, क्यां में बड़ रही है? ए बहू। हाँ माँ। बेटी माड़ी तावली चाल्या कर, पायां के मेहंदी कोनी लाग रही। उन गायां न संभाल के आई है के? मैं गई थी, आगे तो बाल्टी पड़ी उसके, और वो गोबर पड़्या देश का। गेर के कोनी आई सवेरे? के माँ, सारे हाण सिर पर चढ़े रहो, गेर आऊंगी फिर भी, के रात बीत गई? मेरे सिर पर चढ़ जा तू, मैं तेरे सिर पे क्यां न चढ़ूं थी? ठीक सै माँ, गेर के आऊं, थमने तो न्यूए राखणा सारा दिन। गोबर गेर आ, आगे ना बोल्या कर घणी। काम की कह दे ने, सिर में लठ मार दिया इनके तो। बेरा कोनी गां ते के एलर्जी है, देख के राजी कोनी, जा के राजी कोनी गां कानी। ए चा तो बना ले रे। इब नू बताओ, चा बनाऊं, गोबर गेर के आऊं? ए तू गोबर ए गेर आ, चा तो मैं आपे बना ल्यूं, आपे पी ल्यूं, जा। बनना चाहिए, चा बनाण लागी, फेर न्यू कह दे गोबर क्यां न गेरना था, चा बनानी थी मने तो। और छोरा भरोटी लेण गया था, केरा कोड़ बर आवगा। ले भाई, चाय तो बना दे। भरोटी लेने गया था छोरा, केरा कितनी बार मांगो। माँ। आग्या बेटा? आ गया। अरे बेटा। हाँ माँ। दो गद्दे ल्याया है? तो और ले आऊंगा पाछे। माँ बैठी बैठी गिणी जा के कै गद्दे ल्याया है। ल्याणे मन्ने ए हैं। बेटा, एक तो दो चक्कर काटे। चा पीवेगा के? चा तो पीऊंगा। चा तो मेरी झूठी है। कोई ना, मैं ले आऊं। गिलास ल्या थोड़ा। मेरी झूठी है। झूठी तो कोई बात कोनी। एक मोटरसाइकिल दिवा दे माँ। जहाज दिवा दूं बेटा? मेरे बगत दे कोनी आओ दोनों। देश की बलद बुग्गी जा, देश के ट्रैक्टर जा हैं, अर किसे के में गेर दे चार गद्दे काट के। दो गदले ले है तू, इन्हें का थारा रोना पड़्या रह, तेरी बहू का गोबर गेरण का रोना पड़्या रह, तेरा भरोटी ल्याण का रोना पड़्या रह। तो पहले वो बुग्गी ठुकी आवे है, पहले कौन गेरेगा? और रोज का काम होयो, मोटरसाइकिल दिवा दे तो आराम ते ल्याया करूंगा। गां बाछा ले रही है, अपने आप पाल लेंगे अर बलद हो जागा अर नाथ घलवा लेंगे। ये है ना, ये बलद अर गां, ये है ना, मेरा दिमाग खराब कर दिया। किसे काम की सै कोनी ये। कहना के चाहो बेटा? न्यूए बांध रखी आड़े। न्यूए बांध रखी, दूध कोनी देंदी? के दूध दे हैं? दिमाग खराब हो रह्या है। मेरे कानी मुंह कर के कह। कहना के बता, परण कर ले, चौरण कर ले, मेरा हो गया दिमाग खराब माँ। अच्छा। मैं कोनी, मेरे पे कोनी ल्याया जानो, के तो मोटरसाइकिल ल्या, के इन्हें बेच दे। अच्छा, बेच दूं? तो मोटरसाइकिल ल्या दे। गायां ने? तो मोटरसाइकिल ल्या दे। तू छोरा लठ मार ले मेरे, फिर गां का नाम ले दिया ना बेचण का, बढ़ा द्यूंगी। चलो तो बैठना है। बैठ ना, ना पीवां चा। हांडोगे ना डोलू लिए घर घर लासी मांगदे। तन्ने के बेरा, देसी गां आंगण में मूत दे ने वो भी अच्छा लागे। फिर थमने तो ये गां दुश्मन दिखे सै, तड़के मैं दुश्मन दिखूंगी। आज ये गां दुश्मन दिखे हैं, मैं भी बूढ़ी होगी। न्यू कोनी बेरा गायां बिना धीणा ए कोनी नी। भैंस धड़ी चाट खा के मारे लात बाल्टी के, भड़ाका उठे। अर इन्हें बेचारी न चून की मुट्ठी मिला के ने, कदे हर्या ल्यावे सै, लठ घाल के ने तड़के ठाऊं सूं, सूत्या रह, ल्या भरोटी, ल्या भरोटी। क्यां न भरोटी ल्यावे था, इन गायां का धंधा पड़्या रह सै। मैं तो आपे कर ल्यूंगी मेरा। बुढ़िया का तो खसमाना लग रहा है मेरी जान ने। ये गां बांध के छोड़ रखी इसने। म्हारे देख, मेरे बाप ने घर भैंसां की डेयरी कर रखी है। कोई सी भी गां दिखे गाल में उसे ने पकड़ के बांध ले है। ये इतनी इतनी बांध रखी, गाम में किसे के ना होंगी। आड़े गौशाला खोल के छोड़ रखी मेरी जान ने। बता, लोग तो इन्हें खोल खोल दबाण लग रहे हैं अर या इन्हें घरां बांधण लग रही है। मने तो इनके गोबर में ही बांस आवे। फिर गौ माता की सेवा करियो। मन तो गया। आ ए बेटी। हाँ माँ। गेर आई गोबर? हाँ माँ, गेर आई। बेटी, थोड़ा पाखड़ा में घाल के गोबर नहीं ल्या सके थी? ईब घरां के करेगी माँ गोबर का? तीज आण लाग रही सै, तड़के परसों तीज सै ए, हारे फूट्टे पड़े। गां के गोबर ते, मेरी सासू सदा ए गां के गोबर ते लीप्या करदी। ठीक, अर न्यूए मैं लीपूं सूं। माँ, थारे पीढ़ियां में ये गां सै के? ए, तने के बेरा? बंदर पता ने के गां, गां का गोबर, गां, गां का गोबर। इनके लोग पोछा मार दूंगी मैं। तन्ने के बेरा? पोछा क्यां का मार्या करे? पोछा, सब क्यांए का पोछा लाग रह्या सै। बेलण चकले तो थमने रोटी पोणी, गिरड़ी फेर दे सब क्यांए पर को। शरे ना कर। गां, गां करण लाग री सै, के है गां में? तन्ने के बेरा गां के गुण्यां का? 33 करोड़ देवी देवता गां में वास करे हैं। अर जिबे गां के गोबर ते लीपें, जापे में भी लुगाई गां के मूत ते सिर धोवें सैं। अर ब्याह हो ना जिब गां के गोबर का वो लाग रहा है, चौका, ठीक है? पोछा मार दूंगी, पोछा मार दूंगी। ठीक सै माँ, मेरे सिर पर ना चढ़े रहा करो, मैं इन चूल्हे अर हारे का पोछा मार दूंगी, ठीक सै? कोनी मारना पोछा, गां के गोबर में लीपणे सैं, और ना लीपे तो मन्ने बता दे, मैं आप लीप लूंगी। ठीक सै माँ, मेरे पर ना लीपदे, लीप लिए। इधर हो ले, भूंडा थोबड़ा, भैन भर का मुंह वाली। हेलो, हाँ भाई, हैं? अरे, ज़्यादा दिक्कत तो नी सै? के बात, आणा पड़ेगा? अरे, पीसे धेले की और बता दे, मैं लेके आ जाऊंगी भाई, मैं इबे चालूं हूँ। राकेश रे, रे राकेश, मैं ल्याऊं बुला के। हाय, क्यां में बड़ रही है? ए बहू, राकेश रे। हाँ माँ। वा बहू कित है? वा तैयार हो ली कि तैयार है। हाँ, बुला के ल्या उसने भाई, तावल कर। बोल उसने। सुना है क्या? हाँ माँ। बेटी, मैं जाऊँ सूं, तेरे मामा के आसंग कोनी, अर मन्ने केरा कै दिन लाग जाएंगे। अर सवेरे उठ के न बखत तै अपनी गायां के तो पैर चुचकार के आइए, अर गोबर बारी सुथरी ढाल करिए बेटी, अर सुथरा चाट रांधिए, कदे काचा पिल्ला गेर दे, गां का पेट चाल जा। हाजमा खराब हो जाया करे गौ माता का। ना माँ, ठीक सै, तम चिंता ना करो। ठीक। अर टाइम पे दूध काढ़ लिए। ठीक सै माँ। अर देख, सिर पे त्युहार, हारे चूल्हे लीप दिए बेटी। ठीक सै माँ। हैं? आ जाऊंगी मैं दो चार दिन में तावली ए। ठीक सै वो माँ, कर लेंगे, थारा ध्यान रख। कर लेंगे हम, तुम चिंता ना करो। बेटा, गां नै भूखी ना राखिये मेरा बेटा। ना, नू तो या काम तो करै है माँ, हम भी हैं। चलो, चलो, आ जाओ। काम तो करे है बेटी। चलो, बस निकल जाएगी। ठीक सै, देख, ध्यान राखिए गाय का। ना माँ, ठीक सै, तुम चिंता ना करो। हाँ, ठीक। आ जाओ इबे। कति जांदे पाँ भी कोनी लेट दिए बुढ़ंगड़ ने। मेरे ने सब दिन गाय गा दीखै। नू कोनी चलती चलती सिर पै हाथ तो धर जा। रास्ता में तो इसकी कितै न कितै रांद कट जा बुढ़ंगड़ की, गाय तै मेरा पीछा छूट जाएगा। प्रभु माता की सेवा करियो, भारत के नर नारी। चारों वेद बड़ाई करते, ऋषि मुनि ब्रह्मचारी। ये रघु माता की सेवा करियो, भारत के नर नारी। चारों वेद बड़ाई। राम राम ताई। राम राम भाई, हमने तो आगे वार होती थी। कित जा ताई? अरे, म्हारे घरां जाऊं सूं, तन्ने टोकणा जरूरी है के? यो भी बीच में त्यार पावे फांसर ठोकण। के बात, राकेश भी जावै के बाणा ताई? अरे, मेरा भाई आसंग कोनी, ओड़ै जाऊं, आज रे वार हो। मामा बीमार हो गया। ठीक है, फेट आओ फिर तो। ठीक है भाई। ये बन सके कि मैंने कि मैं बात है। चल कर, हाँ, चाल आएंगे। राकेश है, राकेश है? हाँ, कौन सा है? राम राम भाभी। ओहो, संदीप, राम राम, ठीक सो के? हाँ, ठीक है, तो हमरे। हम भी ठीक सां। अच्छा, क्या बात, मेरी ताई दिखती नहीं, कड़ै गई? तेरी ताई तो आज तेरे मामा कै गई सै। अच्छा, मेरा भाई राकेश भी? ना, थारा भाई तो आड़ती का अड्डा थी। अच्छा, और? थम सुनाओ, क्यूकर आना होया? बस है क्या भाभी, गां बेचोगे थाम? बेच तो मैं इन्नै सांझ तै पहलां द्यूं, फेर वा बुड्ढी भी तो मेरी ज्यान सी खाया करैगी। अरे भाभी, एक बात बता, देख, मैंने हर सारे की गां पे अपनी गाल मत को, गां सै थारै थारै है। अरे, इसका दूध में चाय की रामड़ भी कोनी फूटै, हैं? म्हैंस लिया, इनकी गेल साबत दिन बिरान हो जा। म्हैंसां में बहुत कमाई है, दूध बेचेगी, घी बेचेगी। म्हैंस तो खड़ी भी सुथरी लागे ठाण में भाभी। बात तो संदीप ठीक कहै तू। हैं? इसका दूध वा बस ना पीण में आंदा, और ना चाह भी सुथरी कोनी बने। पानी, हाँ, भर। आज थारा भाई नै, मैं आगै इसका जिक्र करूंगी। बाकी देख री भाभी, नू है, 1000-2000 रुपये फालतू दुआ दूंगा अपने आदमी करके, हैं? यह तो ठीक कह संदीप तू। हाँ। ले, आज मैं तेरे भाई नै आंदे ही कहूंगी, देखी जागी, वा बुढ़ली बरड़ावैगी तो बरड़ा लेगी। कोई बात नहीं। एक बात बता भाभी, वा आप बरड़ाई जाएगी, उसै की चलैगी के? सब तुम्हारी वो है बस। तू आ रही है घर में, तेरी भी चलनी चाहिए थोड़ी बहुत। और मेरी दादी का के, उसै की चाल्या करती। तेरी दादी का के, वा भी न्यू ए धौंस जमाया करती। और एक तू यो काम कर दे भाभी। ठीक है। हाँ। तुमने देखी होगी ताऊ? मेरा बाबू नू बताया करदा, मैं तेरी दादी का के लिए राख्या करदी खटपटिया। लो, थारा भाई आ गया। सुना राकेश? हाँ, किस तरह? काम से आया था भाई के। काम आया था? हाँ। के काम है? उड़ै मिला जिब भी कोन्या बताई तने? भाई, जब तो तने तकाजा था, तो ताई कह थी, मामा बीमार हो रहा है। चल तो भीतर आ जा फिर। चल तो भीतर। चल देख, तू बड़े ना। हाँ संदीप, बैठ भाई। हाँ, ये बता के क्या था? मैं नू कहूं था राकेश, भाई ये गां है, या बेच दो। गां बेच द्यां? और? है बावली बूच। मेरे यार, बावली बूच, चढ़ी के बात सै। यार, गां है, गां घर में होनी जरूरी है। बस, इन्हें तो ये जरूरी है, जरूरी। माँ बेटा ने उनकी दिखा सके तुमने। सही कह रहा सै, इसकी बात मैंने सारी सुनी सै। और आपणे गाम में कोए राखै है? ये तो हमें पड़ी रही गाय के लिए। तो यार के जरूरी सै, सारे राखैं, वो ए हम राखां? भाई राकेश, नू है, कोए मेहमान आ जा, दूध दे भी गला गन पानी पड़ोगा है। इन सारी गाय ने दे टपा, बढ़िया सी भैंस आ जाएगी एक। भैंस आ जाएगी, उस माँ ने के जवाब देगी? सिर पै ठा लेगी घर ने, घर तै काढ देगी। एक बात बता राकेश, उसकी गेल चल रहा है, पुराने विचार आ गए यार। जब भैंस ल्यावां ना, तो दूध बेचेगा, घी पाया करै, हैं? और वा आपे बदल जाएगी, नू कहोगी बेटा दो चार और लिया, ठीक है ना, मजा आवै म्हैंसां में यार, हैं? ठीक कहै संदीप, जोण सा भी ढक्कन उघाड़ के देखोगे ना बर्तन रसोई में, उसै में ए घी पाओगा, और गाय का के है, मोल ल्याके घी खाई जाओ। तू जाणै तेरा काम जाणै भाई राकेश, मनै तो दी बता। यार, इन्नै लेगा कौण? अरे यार राकेश, तू इस फिक्र में भी पड़ गया के? तेरा भाई है ना, सारे हम बिकवा देगा। सै कोई? और अपना काम ए यो है रे। किस बात की टेंशन ले रहे हो? टपा दो नै। घर में कलेश हो जागा। के कलेश हो जागा? थम नू ए सारा दिन पीछे खिंचाई जाइयो। डरी जाओ अपनी माँ ते। अरे कहंदा हो, मैं टपा टपू के गोड़ ना करूं। कहंदा हो सांझ तै पहले बिकवा दूं। अरे सोच ले, वो बूढ़ी लुगाई है, सोच समझ के राख राखी होगी उसने। के सोचना समझना यार, दूध पानी खातर राख राखी सै, ले वो बढ़िया भैंस कहणे लाग रहा है। मेरी बात सुन ले राकेश, उसकी सोच में रह जाओगे ना, तो थाम बूढ़े हो लोगे भाई, पर उसकी सोच कोनी बदलै। इन्नै ना बेरा इन बात का, आगे बालक भी पालने हमने, के जी है धर्म से। हाँ, बस तो ठीक है, ठीक सै, ठीक सै। हाँ, ठीक सै। देख लेओ तो भाई, बुला ले फिर। ठीक सै, मैं फोन कर दूंगा, और घंटा भीतर आ रहे हो, तो लो तो हो रही है। बुला दे भाई। हैं? बुला दे। ठीक सै, मजे की आ जाओ अपने। ठीक सै, करो। हाँ, अरे बढ़िया दाम दुआऊंगा, कोई टेंशन नहीं है। ठीक सै, पीसे के तो पीसे बच जाएंगे, और ये गां टप जाएंगे। भैंस का अच्छा दूध सै। अरे भैंस का तो अच्छा है। फेर के चिंता करे करो तुम, बस बड़ी सी बात पे टेंशन ठा लोगे। थोड़ा एक बार पूछ लेते ना तो ठीक रहता। कोई काम कर ले, अपणी भी हिम्मत राख लिया करो बिना कुछ करण की। इसका मतलब तुम दुनिया में उए आए हो और उए जाओगे। बस ठीक सै, लेक्चर ना दे। वैसे? तो रोटी टुक्का बना ले कि नहीं? घंटा एक की बात सै, ये वो गाय आ जाएगा, एक बार वह समस्या मिट जाने दे, फिर मैं तेरी रोटी, तेरी सब्जी बना दूंगी। अच्छा। इतना भूख है? अरे भूखे क्यों देख रहे हो इतना, उसकी बात है, मैं भी इतने मारूंगी झाड़ू झुड़ू। बना तो रोटी, मन्नै संदीप की बात तो हम दम कोनी लागे जा। बस, बनाऊं सूं। वो तो जाएगी, समस्या है यार। कदे तुम्हें बचाओ इज्जत मेरी भाई। देवता सारे गौ माता में रहते, 33 मुख्य देवता होवे, भली बुरी ही न लेते। राकेश, राकेश, ये भाई का देख। हाँ संदीप। भाभी, कड़ा गया मेरा भाई? थारा भाई भीतरे है। अच्छा, ये व्यापारी मैं सुनो, आया था। के? हाँ संदीप। राकेश। हाँ। ले आया हूँ भाई, शांत है पहली। आ गया के? अपन ने काम पक्का कर दिया अपना। देख लो भाई ये। खूब पेटा पर भाई, जा देख। ठीक सै, जो भी है। ठीक सै? और ये देखियो, इसका तो कद छोटा है, इसके सींग टूट रह्या है। देख लो जाके ना, सींग तो ये किसी देख लो। कौन टूट रहा? वो देख लो ना। पर नहीं, अरे, वो इसका छोटा सा, छोटे सींग सैं। भाई, पहले बात सुन ले। हाँ। जो है ना, तेरे आगे है, ठीक सै? सही बात है। लगाओ कोनी भाई। जिसी है, वा भी तेरे आगे है, कमी है, वा भी तेरे आगे है। फिर एक काम कर लो तो, फिर अपना मोगम कर लियो। बता रै राकेश। यार मैं क्या बताऊंगा, मैं तो ये बताऊंगा आप बताओ जी, आप। तो बता किमें। व्यापारी थम सो, हमने के व्यापार करे है भाई। मैं तो बता, फिर करवावां सौदा तेरा। ये जी सब हमारी 15,000 तक की है। 15,000 है? 15,000 की है। और तो कमी है जी इनमें, बाखड़ी हो रही सारी ये। देख ले राकेश। 15 ना भाई। अरे ओ, तो एक बात बता, मन्नै घर की घर में क्यों काटे है? ते काटू कठे हूँ, तू देख ले, मेरे डांगर है ये। तन्नै बेरा कोनी। संदीप म्हारे है। अरै मेरा भाई के डांगर है, बाहर भतेरे ना पछांगा हमारे रै। कोई बात कोनी, ठीक सै। दो और सूत रेट में दुआऊंगा तन्नै, बराबर है तू तो। अरे तो देख तो ले तू, इनमें किमें है तो कोनी। कोई बात कोनी, दो-चार और ओड़ सोड़ कर जाएंगे। के सुथरी गा री, खड़ी भी सुथरी लागे सै, क्यों कोनी? रेट ढंग तै लगा लो जी। तो न्यू कर रै राकेश। अरे सुथरी लागे जद ते तू राख ले। मेरी बात सुन ले। हाँ। ना। जा अच्छे लागे तो ले लिए, अरे जा तन्ने लागे अच्छे तो तू इसने दे दिए भाई, 25,000 रुपया में दे दे। ना जी, 25 में कोनी बना। हाँ, म्हारे यार। ना, ना जी, सही है, ना थारा, ना हमारा, 25 कोनी ठीक जी। है इसने। ना, हद करो तो घणी। मान ना यार भाई। ना, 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 ये मनुस्मृति 25,000 रुपये। कोए बात नहीं यार, चार पशु हैं, नौ कोनी। बस। फिर इन बच गए, ये नहीं लगाएंगे। हाँ, सब आ गया जी। हाँ, मोगम है। ठीक, सही है। ते शाम ना मैं ले आऊं साधन, ले जाऊं। ठीक है। हाँ, 4-5 बजे सी चढ़वा दूंगा। और क्या? ठीक। राजी हो भाई? ठीक सै भाई। ठीक सै, आ जा भाई। और दो, हाँ, हाँ। न्यू के हो गया? क्यों चिंता में खड़ा है? ठीक तो सै? तन्नै बेरा कौन था वो? कौन था? कसाई था। जान दिया, हत्थां देंगे। चाहे हाथां में दो और चाहे न बांधो, किमी करो, अपन गां बेच लेने। अरे इतना स्वार्थी, इतना स्वार्थी बनना अच्छा कोनी होंदा। गां है, माँ कह्वां हां। ये घर में होती होती भी धंधा, अरे बेच दी जब भी धंधा। बस ठीक सै, बिक गी, नहीं भी है। चाहे किमी करो, चला कन। घणी चिंता ना लिया करो ले। मैं तो पीछे हाथ करना ना लगाओ, चलो, मैं धर दूंगी, मैंने बहुत लग गई इनमें। चारू वेद पढ़ाई करके ऋषि मुनि ब्रह्मचारी। ताई, थारी गां बेच दी, गाड़ी में घाल के ले गया। हैं? हाँ। गां बेच दी? हाँ। मजाक करदा हो कदे? मजाक नहीं करदा। नहीं, श्याम ना हलवा बनाऊंगी थारी खातर। मैं तो हलवा बनाऊं मैं। क्यों ना खाओ? मन्ना कोन भावे। वैसे? अरे, या गां कोन थी, या हमारे घर की सदस्य थी। ये किम बात हुई थारी? राम राम, सदस्य। ले वो माँ आ गई। आ गई? माँ, क्यों आई है? पर रो मेरे से। पहले मन्ने बता, मेरी गां कड़ा है? पाछा पीऊंगा पानी, मेरी गां कड़ा, पहले बताओ। वो गां तो बेच दी मैंने। ये रख, ये गां के ले रही ने। हाँ। आग लगा दे इनके। तमने मैं क्यों नहीं बेची? मैं भी बुढ़ी हूँ, मैं भी थारी माँ हूँ। पर मेरी माँ थी। अरे, उसने मन्ने नू बता दे, मेरी गां कौन ले गया? मेरी गां कौन ले गया, मन्ने बता दे। संदीप, संदीप ने बिकवाई ना। संदीप छोरा, तेरी से बिना ये गां नहीं बेच सकती। मैंने संदीप माँ, यूं क्यों करो? बस पड़ी रहो मैं। माँ, भैंस ले आवांगे फिर। जिसका बाप बेचता है, डेयरी कर रहा है, उसके लिए ये बड़ा लेवा रही भैंस। मैं उस संदीप ने देखूंगी कि रुक, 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 राखी से। उड़े क्या, हम तेरे इसी में बैठा दूंगा कोई। माँ, माँ। ताई, कड़ भाज रही है? अरे भाई, के भाज रही सूं? चार दिन गाम गई थी। अर वो गंठिया सा, वो संदीपड़ा गां बिकवा दी मेरी, के बेरा किसने बिकवाई। संदीप ने क्या है? हाँ, उनके घरा जाऊँ संदीपड़े के। मने वार हो से भाई। ठीक से ताई, चल। उठा ले फोन। हेलो। हेलो। राम राम भाई साहब। राम राम भाई, राम राम। दीपक बोलूँ देवसरिया। ओ, सर। और क्या कर रहे हो? बस कुछ नहीं, ड्यूटी में हूँ भाई। तो एक बार आओ ना गाम में। गाम में? हाँ, वो दो जने थे, वो गऊ ले जाते पकड़े गए हैं। जी भाई, भाई, 10 मिनट में। हाँ, जल्दी आओ। अड्डा प आ जी सीधे। हाँ भाई, अड्डे। हाँ, अड्डा प आ जी सीधे। ठीक है भाई साहब, ठीक है। गांठ गुंठ तो बांध दी, पाछा आया पाछे। ठीक। चल ले, बता फिर कितना तेरा? हाँ, नहीं, अपना और किसी ने टोह लिए भाई यार। अरे ना, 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 नू ना करे यार, कर दूंगा मैं हिसाब, कर दूंगा। मेरे हैं 8-10 हजार रुपये। 8-10 हैं? हाँ। ले। अरे। हाँ, ताई। वो है कि संदीप है? मैं। हाँ जी, ताई। क्या होया? क्या होया? तू बीच में ना बोले। डटे हैं भाई। हाँ। मेरी गां कड़ा हुआ? कौन सी ताई? अरे, मेरे घर पाया। ताई, मेरी बात तो सुन ले। क्या बात सुनूं? ए, वो पाछा मार लिए। मैं तेरा और मांगिया बीच में बोले तो। वो गांव में हम कोई लेगा। तेरी माँ का मेरी बाप ने लिखा, ये तो बिकवाई है। तेरा बापू ले गया से। अरे, मेरी गां, रुक जा रे राकेश तू। मेरी गां कड़े है? मेरी गां कड़े है? मेरी गां तो इधर ही ताई की। खा जी, अरे, इसने ताई, मेरी बात तो सुन ले। अरे, अरे माँ, इसने मार के तू और भीतर जा गी। मैं भीतर जाऊं? ताई। अरे, इस गां का न्यारी रह गया तो मैं भीतर चली जाऊं। एक बात बता दे ताई, मेरी इतनी बात रह गई, किसी का तो मैं खोल लाऊंगा? मेरी भाभी ने कही जब पे खुवाई है। ये यो ना राखी दी है। तेरी भाभी, एक बात थी। चल। हाँ, एक बात थी। तू पुलिस फोन कर दे, कर दे पुलिस वाला थाना में फोन। तो पुलिस दौड़ के आते फिर हैं? ताई, अगला मैं चोर सूं कौन सा? क्यों बेची मेरी गां? पुलिस ने मेरी यार टेंशन ना लियो रे। हाँ, हटे रे। यो है पुलिस कि? वाले हो? हाँ, साहब। अरे, क्यों रे? ना जी, मैं कोनी, साहब। क्यों रे? यो है के? ना, साहब, दोनों करे हैं पूरे। यो कौन है? गायां ने दोनों लेके जाए हैं। अरे। ना, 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 साहब, साहब, मैं कोनी ना। यो क्या है यो? खड़े हो। के हो गया जी? ले जाओ। साहब। साहब, साहब, थाना पड़ा वो, साहब। साहब। मेरी गां बेच दी, साहब, साहब, मैं कोनी। गां कड़ै है? गां कड़ै है? साहब, एक बात सुनो सर, साहब, इनकी इंक्वायरी कर ल्यो। इंक्वायरी तेरी थाने में करूँगा, चाल तू। इसकी तो करते हैं इंक्वायरी। आगे लो। साहब, साहब, थाना में बनाओ। यो के करया भाई तने? सही इलाज हुआ है इनका। के इलाज हुआ है? यो गऊआं लेके जाया करता। लेके जा, अगले पूछ तो ले। अरे राकेश, शर्म कर तू तो। अरे पढ़ा लिखा होके तन्ने भी ये काम करे। अरे गऊ बेच दी तन्नै। अरे तेरे तै या उम्मीद कोनी थी मने। रे, मैं चार दिन गाम गई थी, दोनों रांडी रंडवे मिल के ना रुपये उन बात भरे बैठे वहाँ इतने। ताई, मन्ने बेरा तो पहला पाट गया था थोड़ा, हाँ। पर मन्ने वो ना सबूत कोनी था कोई। ये बेरा हो जा, आप बेरा हो जा ताई, टेंशन ना ले, वो पुलिस आले मन्ने बी बुलाए थे, ठीक सै ना? अरे, मेरी तो गां गई, पुलिस वाले के गां ल्या देंगे? ताई, टेंशन ना ले, ठीक है? काम कर ले, चलो। एक बार बुला तो ले उन्हें, एक बार गां की तो पूछ ले फिर बे। तू पूछ ले, मैं तो कोनी बुला लूँ, पूछूं? भाई। मन्ने मेरी गां चाहिए, चाहे काला तो काला पा ले लिया। आ जाएगी, बुला लूँ मैं एक बार। बुला ले। ताई टेंशन ना ले, आ जाएगा। ए, मैं वो एक बाछड़ी पाली थी बेटा, और मुंह में टूक दे देके, मैं मेरे घर ते लिकड़ दी, पैर पूज के लिकड़्या करदी। अरे इन रांडी रंडवां ने पाछे तो लाला और नहीं, लाला कसी है मेरी गां बेच के रह गए। ताई, देख्या करता मैं तने। हाँ, तो पूरे खानदान में पहले शुरू तै गां रखदे आए हैं। मेरे घर की लक्ष्मी थी वा गां, अर इनने किरा कड़े दे पाई कसाइयां नै। टेंशन ना ले ताई, आ जाएगी, बैठ जा। लो, आराम कर। साहब, ना जी, छोड़ दो। एक मिनट। मुझे आ जाएगी, फिर न्यू क्यों करे माँ? मैंने कुछ भी कोन करया, इनकी गां ठीक ठाक है सब। के, किस तरह भाई, किस तरह मानां भाई? मैं पालूँ हूँ गां ने, गौशाला मेरी। आप बात कर लो, सरपंच तै बात कर लो, गाँव में बात कर लो, बात करवा दूं। साहब की बात करवा दे, तेरी बात झूठी पाई ना। लो, मैं सरपंच तै बात करूँ। हेलो, राम राम सरपंच साहब। एएसआई बोलूँ सूं चौकी में तै। इसकी गौशाला है के बंदे की अपना गांव में? अच्छा, अच्छा। चलो ठीक है सरपंच साहब। बस हो जी, होगी तसल्ली? ताई, ठीक कह है यो, इसी गाम में गौशाला सै। मन्ने कोन बेरा बाबूजी, मेरी गां दुआ दे, मन्ने मेरी गां चाहिए बस। मैं तो गां की इज्जत करता हूँ, गाय की, ठीक, उनको पालता हूँ। हाँ, देख्या गऊ पालनिया, थम तो काटो हो ले जाके हत्था में। मैं घरां कोन थी, ना तने बारणा कोन टपण द्यूं मैं। ताई, मुसलमान जरूर हूँ, लेकिन ईमान का पक्का हूँ मैं। ठीक, कसाई कोनी मैं। मन्ने के बेरा तू कसाई कोनी के? ना, कसाई कोनी मैं। मैं तो गाम में कोन थी, पाछे तै दुआ दी इसने। नहीं, फिर आप गौ माता, गौ माता करो तो हो, लेकिन आप पे इतना बोझ हो जाए गौ माता का। कोई भी आ जाए, अर लेके चला जाए है, 2 रुपया का लोभ देके। तो हम तो गऊ ने माँ माना हाँ। कड़ै इज्जत करो हो, तमने आर बेच दी, अर इब यो लफड़ा कर दिया सारा। हम भी गौ माता नै गौ माता समझां हां। ताई, बात साची लेकिन कड़वी लागेगी, लेकिन आज के करूंगा मैं, अपनी सारी बात बताऊंगा। सारे मुसलमान एक से कोनी होंदे, सारे कसाई कोनी होंदे। थम देणी हो इन गां ने, नहीं तो किसकी हिम्मत सै घर तै खोल के ले जा। गां दूध दे इतना तो ठीक सै, और हाड लिकड़ जा, तो यूं सोच रहा कि उसके हाडां की बी रोटी मिल जा। गां की इज्जत करना सीखो। मन्ने कोन बेरा भाई, मेरी गां आ जानी चाहिए। हाँ। आ जाएगी ताई, सवेरे तेरी गां आ जाएगी। बस। तू। तेरे पीछे ताई, इसने तो बेची थी, मेरे ऊपर लाल पीली हो री। तू, मैं जीऊँ ना, इतने म्हारी गली में बड़ ना जाइए। साहब, ना, एक काम और करो। करूँगे, हाँ। चल जा। चल जा, कोन ताई? इसने उड़ी में कर। इसने ले जाओ। हाँ, हाँ। इसने घणी गाय बेची सै। सारा गाम की गां ने खा गई। मन्ने कड़ै बेची है भाई? चार गाय हो तो हिसाब मैं ले लूंगा थाना में। इसके पिसे दे दिए, मेरी गां ल्या दिए। दे देंगे फिर घर नहीं। मैं रोटी जिबे खाऊंगी, मेरी गां आ जाएगी। ठीक है, आ जाएगी। फिर वो पीछे पड़ जाएगी। सवेरे आ जाएगी पक्की गाय। आ जाएगी, चाल। ताई, मैं ल्या दूंगा, टेंशन ना ले। ताई, एक मिनट रुक तो जा। इनका धक्का लगा, इनका धक्का लगा दे। उन्हें समझा दे कि मैं। राम राम सभी को। ये जो हमारी छोटी सी कोशिश थी के हर घर में एक गऊ होनी चाहिए, और कोशिश करो यही के अपनी गऊ ने घर में सेवा करो, हत्थे तक ना जाने दो, ये हमारी गलती है। इसमें हिंदू मुसलमान का कोई वो नहीं है। गऊ हिंदू भी रखे है, मुसलमान भी रखे है, लेकिन करे के है के जब तक दूध देवे इतने तो उसका आगे चाट गेरे है, और जब दूध नहीं दे तो गल में तै जेवड़ा काट दे है। और गलियां में झूठे सब्जी, बासी गली सड़ी, पॉलीथीन, भाई केलियां के छिलके, सब्जी मंडी में अफसर लोगां के झूठे समोसे, चटनी खांदी फिरे है। और एक दिन इसा आवै, या तो उसने कोई कसाई ले जा हत्था में चढ़ा दे, और या फिर किते रोड पे एक्सीडेंट होके मर जा, तो इसा काम ना करो। गऊ है तो हमारा जीवन है, नहीं तो भाई जीवन बेकार है। और एक बात और भाई, कई गामां में देख्या है कि गामां में कई दलाल पैदा हो रहे हैं जो हत्थ्यां तैंईं गऊआं ने पहुँचावें हैं, और वे और कोई कोनी। इससे ज़्यादा 70-80% ये हिंदू ए आदमी हैं, ये मैंने देख्या है, इसलिए मैंने स्टोरी बनाने की कोशिश करी है। हाँ। भाइयों, दिल पर लियो ना, कोशिश करी है कि कुछ न कुछ समाज में सुधार हो जाए। बिचौला का यो काम है, 2000 अगला पे ले ले, 2000 अगला पे ले ले, उसके 4000 रुपये बन गए। पर उस गां का जीवन बर्बाद हो गया। जीवन के बर्बाद हो जाए। तो आज और कहिए राम राम है। जय हरियाणा। जय हरियाणा। जय हरियाणा।